بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьу Таала рази болагъан амаллар кёп бар. Барысына биз йимик зайып адамлар етишип де болмайдыр. Гезик булан болагъанын аста-аста, аста-аста шолай хасиятлардан Аллагь учун садагъа этмакъда. Аллагьу Таала гьадисул къудсилерде де, булай Пайхаммарны гьадислеринде де, Къуран аятларда да кёп эсгерген. Биз, инсан ойлашагъан кюйде, борч садагъалар бар, суннат садагъа бар, биз эсибизге геле, къангъы биз юрегибизге гелсе, бир Аллагь учун шуну этмели деп, артда бир башгъа пикрулагъа гирип, артгъа салып, шуну яйылып къалабыз. Шо Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам уьйретеген кюйде, шо башлап гьакъылгъа къуллукъ этигиз, шо Рагьмандандыр, экинчиси о таза гьакъыл тюгюлдюр, иблис, шайтан салагъан пикрудур, дей. Нечик буса да, Аллагьу Таала оьзюню къуллары оьзюгер тилегенни, ялбаргъанны сюе. Инсан магь шуну ал деп бергенни сюе, тилеп турагъанны сюймей, къаршысында, аксинде бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны заманында Салман Фариси разияллагьу ангьу бир гьали бола, бир оьлчев йимик затлар бола, бир сагь тёгегени де бола, сагьы ёкъ, бар хоншулардан алып гел деп. Бир къарагъан, о заманда араб исси ерлерде бу хурма зат, кишмиш этген юзюмню, шулай бир оьлчев йимик зат бола, бир тёгюп сакълайгъан. Сабу дейми, не деп айта огъар? Шо агъачдан этилинген затны, эй Расулуллагь, сеники ёкъму къой шо затынг? Шугъар тёгюп сакъла деп, Салман Фариси Расулуллагьны гьажатлы гёрюп, огъар берген алып гелип ону. Бир аз заман да гетмей арадан, бир-эки гюн де гетмей, бир садагъачы геле. Яр, берме харж ёкъ, акъча ёкъ, ун ёкъ, зат ёкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гелген садагъачыны бош чыгъарып да болмай, о да тиркалгъан, чыгъып гетмей. Шо Салман Фариси берген, шо хурма сакълайгъан, кишмиш сакълайгъан, шо оьлчевню берип йиберген бугъар. Биз педирейим кисатны савутду къойгъан. Ону къарый Усман разияллагьу ангьу о садагъачыны гёре, гётерип шонда бара бу. Я, шуну Салман берген Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Шо гьали барып къабагъында тиркалгъандыр да, о да юмшакъ адам, бош чыгъарып болмай къарагъанда, деп огъар айтгъан о садагъачыгъа: «Сат магъа шуну», – деген. «Мен сенден сатып алайым шуну», – деп айтгъан Усман разияллагьу ангьу. О садагъачы не эте ону? О сатып акъчагъа айландырмакъ мурат онуку. Ону гётерип айланамы ону аркъасына? Ола сатайым дей. Бери акъчасын да алып, къайтарып алып гелип Пайхаммаргъа берди Усман. «Яр, бу сагъа тарыкъ чы. Муну къой, берме гишиге, сен уьюнгде къой сен муну», – деп айтды дей. Бай о садагъачы, о тамаша халкъ чы олар. Айлана-айлана туруп, бирдагъы керен баргъан Пайхаммаргъа. О бош чыгъармай, сере ону башгъалар бермей болгъандыр да огъар бир зат да. «Яр, сен бирдагъы гелип алдынг да, гьали мен сагъа не берейим къайтарып», – деп, баягъы къапартда салынгъан шо Усмангъа сатып алып берген, къайтарып шо оьзю алгъан зат шо гёрюне гёзюне, шогъар багъып да бурула о олтуруп. «Я, ал да шону сама, ал къой къайтарып», – дей, алып ону гете. Бирдагъы керен ёлукъгъан ёлда Усман. «Магь, не этдинг, бирдагъы бардынгмы сен олагъа?» «Я, барып къалгъаным, арив сёйлейген гиши, энни къырдан гелген Пайхаммарны танымаймыса дери, о танып барам, Аллагьу аълам бу ери». «Я, сат шуну магъа бирдагъы керен», – дей Усман. О да нечик сабурлу адам болма тарыкъ, чыгъарып, юркъуп чыгъарып алмай, таман тюгюл бир сатып алгъаным сенден. Экинчи гезикде сатып алгъан Усман. Я Расулуллагь, сен къайтарып сама гелип алмагъанмыды о адам, ёлда гёрюп алдым бар къайтарып сатып шону, дей, ола бирдагъы гелген, дей. Къайтарып берип, пайхаммаргъа да къайтарып берди, муратларына айлана, бирдагъы керен гётерип шо савутну бирдагъы ёлугъа шо садагъачы. Я сен дагъы ишинг ёкъму, барып турамысан сен олагъа, дей. Уьчюнчю гезикде сатып алды Усман шондан, дей. Шо кюйде дёртюнчю гезикде баягъы енгил узат болма ярай да о адам. Пайхаммарны алдына баргъан, дей, шо гиши дагъы да барып тиркалгъан. Уллу, уллу савдюгерчи бу. Пайхаммар айтды, алайгьиссалам, огъар: «أتاجر أنت أم سائل؟» — деп айтды. «Сен савдюгерчимисен яда садагъачымысан?» — деп айтды, дей, огъар пайхаммар. Мердиш алып шо ерге барса бош. Ала савутну, чыгъа бу якъгъа, Усман сатып ала, къайтарып бара, къайтарып чыгъа. Дёртюнчю гезик баргъанда айтды пайхаммар, кюлеп огъар: «Я сен савдюгерчимисен, неда садагъачымысан?» — деп айтды, дей. Шону йимик, шунда уланлар. Тюнегюн гелди, бу гетген жума Байрамавулда геле. Не билейим мен, биз атын эшитмеген районлар, юртлар, бир юртлар, бир башгъа миллетлер геле. Ола биз кёмек эте, шунда биз садагъа бере деп айтып, меришленип гелемиса да билмейбиз. Яда ола шо якъда бусурманлар яхшы, Аллагь рази болсун, башгъалардан эсе шоланы дини яхшы деп бизин яхшы гёрюп гелемиса да билмейбиз. Бизин авлия билип гелемиса да билмейбиз. Усман халифа айтгъан заманда: «Я Расулуллагь, бир гелди, гёрдюнг, эки гелди, гёрдюнг. Я уьчюнчю, дёртюнчю гелгенде неге бересен бугъар?» — деп айтгъан Усман. Аллагь Къуранда айта: «Гелген садагъачыны гери урмагъыз», — деп айтгъан чы дагъы деп айтды, дей. «فلا تنهر», — деп айтгъан. «إن السائل فلا تنهر». Гелдими сагъа, гери урма деп айтгъан. Шо Аллагьны аяты эсиме гелди, мен де биледим шуну деген. Шо саялы къайтарып берип къоядым шуну деп айтды, дей. Неге бересен, Мамарасул, неге объявить этесен деп магъа айта. Къалларыгъыз сиз оьзлеригиз билесиз. Шунда геле, шунда нече керен де гёргенмиз шону деп. Мен де гёргенмен шону. Нече керен де. Бир-эки йыллар мен де бола шунда алдыгъызгъа чыгъып насигьат этегеним. Мен кёп гёргенмен шоланы дагъы да. Гьажатлы болуп геле аллары уяла туруп, алдын ерге къарап, нечик айтагъанны билмей, оьзю гелгинче бир мекенли имамны, яда бир заммуфтини, биревню соратып, яни барсакъ къабул этемикен, нечик экен деп, бир гьал терлей туруп айта. Бир-бир адам бар эди, бола парт деп уьюнге де гирип гелип, тез операциягъа гетмесем ярамай, бу жума тез бор этмесем ярамай. Бир бола чы бир начальник алдын адамгъа: «Я улан, бизде олай объявлениялар да ёкъ, сен барып онда эретур. Ай, Аллагь буюргъаны болур сагъа». Муна шулай затлар бар бола, къардашлар. Башгъа Аллагьу Таала рагьмат этсин, я Аллагь, бары да халкъгъа кёмек этсин. Ай, чарасыз адам оьзюню гьалын оьзю билсе тюгюл, башгъа иши юрюген адамгъа, олай адамны англама да къыйын. Бизге Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Сиз оьрге къарап юрюмегиз», — деп айтгъан. «Сизден алаша тюпдегилеге къарап юрюгюз», — деп айтгъан. Тюпдегилеге къарап. О Умар Камашханави деп болгъан уллу устаз гиши о. Турцияда, о якъда гечинген о адам. Оьзюню мюридлери булан барагъан заманда бир мюрид адам булан межитге гирген булар. Межитге гирген заманда оьзюню уланы да болгъан муну булан бирче. О алып аякъ гийимлерин оьрге салгъан. Оьрге неге сала? Айтып да, полкагъа салгъан. Адам геле, башгъа аякъ гийимни аламан деп тапды, гие, къырыйы бузула. Бу айтды, дей, бу устаз: «О балам, олай ярамай», — деп айтды, дей. «Бизинки алаша тюпдеги полка, муна бизин ёлубузда шу тюпдеги полка къыйыша», — деп айтды, дей. «Гел, ал, гел, шу ерге салып къой аякъ гийимлерингни», — деп айтып. О кюйде сенден тюпдегилеге къарап юрю, оьрдегилеге къарап юрюме деп айтгъан, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала рагьмат этсин, я Аллагь. Шогъар байлавлу болуп, шу садагъагъа асгьапланы заманында да шулай болгъан бир гиччи къиссалар бар, иншааллагь. Шоланы эсгережекбиз. Борч садагъаны берме ярамай, борч садагъаны, закатны. Булай суннат садагъаны булай шариатда яратгъан. Кимге берип къойсанг да суннат садагъаны ярай. Жугьутгъа берсенг де ярай, бир ярайгъаны. Тек биз билебиз де, шунда гелип, ярай башгъа, яхшысы башгъа. Оьзюнг бир сюйгенде, оьзюнг хошаматлы гелип, Аллагь учун садагъа этейим деп. Шу якъда сени бусурман къардашынг, сени тухумунг арасында, юрт агьлюню арасында шолай чарасыз адам бар буса, къыргъа чыкъмай, сени хозяйствонгдан башлап, дос-къардаш, узукъарынгдан башлап, тухумунгдан, юртунг ичиндеги адамгъа бермек, шо артыкъдыр къыргъа чыкъгъынча. Олар бир эдепсиз болуп, ерде ятып, бир буту сынгъан болуп, бир авазлар этип, бир ерге къапланып, бир авазлар этип, халкъны алдатып алагъан гишиге берме гьажат ёкъ. Англашыла чы? Оьзю эретуруп турамса, огъар берген гишини алсын, бир зат да ёкъ. Бир тасбигьлер къычырып, Аллагьны атларын айтып, ради Аллагь деп, Аллагь учун деп, сени уялтып алагъан гишиге шогъар бермей къойса да ярайдыр деп эсиме геле. Сен мекенли билемисен? Бир гьажатлы болуп айтагъан гишиге де бермей боламысан, Аллагь, инсан не адамгъа? Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалам: «كل امرئ في ظل صدقته حتى يقضى بين الناس». Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда магьшарны майданында имамлар айта, 40 йыл къалыр дей, дагъы да кёп айтгъанлары да бар. Гьисап-суал болгъунча шунча заман къалыр дей. Шолай Аллагь учун садагъаны этме бажаргъан адамлар оьзлер этген садагъаны салкъынны тюбюнде турар дей, бар, къардашлар. Шо етти тайпаны арасында йимик, шо оьзлер этген садагъасы, шо оьзлеге салкъынлыкъ этмеге болур. Шо магьшарны майданында садагъасыны салкъынны тюбюнде болур, Аллагьу Таала гьукму этип, женнетге, жагьаннамгъа айрылгъанчагъа дей. Оьзюню Байгьакъи имам риваят, Табарини риваят этген гьадисде де эсгере, сен садагъа этмеге къара дей. О садагъаны ичинде алты тюрлю хасият бар дей, имам Байгьакъи айта. Уьчюсюн Аллагьу Таала сагъа дюньяда гьасил этер дей. Дагъы олар да не затдыр? Дюньядагъылар да. Ахыратда уьчюсю болур дей. Дюньяда сен садагъа этсенг, сен къоркъма, ярлы боламан деп айтып, Аллагьу Таала сени рызкъынгны эркин этер деп айтгъан. Муну эшитгенбиз, къардашлар. Эшитген булан пайда ёкъ, огъар амал да тарыкъ бола, юрек булан токъташдырып. Дагъы дюньянг арив юрюр, парахат юрюрсен деп айтды дей. Малынг артар деп айтды дей. Оьмюрюнг де баракатлы болур деп айтды дей. Амма ахыратда буса Аллагьу Таала сени авратынгны яшырыр. Дагъы халкъланы башында къайнатагъан вакъти шо сени садагъанг гюнню алдына гелип салкъынлыкъ этер. Жагьаннамда сен де арагъызгъа, ялынга перде болуп да токътар деп айтды дей, къардашлар. Шулай уллу садагъалар, шулай уллу савгъатлары Аллагь еринде ёкъ тумса, ончакъы къыйналып, терлеп, чабып алгъан малын инсан уьлешип къоймагъа, магьди берип къоймагъа уллу къыйын бола. 1000 манатгъа, 500 манатгъа акъча мунча ишлей адам. Негер шону биревге садагъагъа 1000 манат, 500 манат берип къойсанг, шончакъы къыйналгъанынгны, терингни бересен. А неге сайлы бересен? Аллагь учун, Аллагьу Таала магъа шуну къайтарышын, Аллагь оьзюню рагьмусун умут этип, Аллагьгъа шуну берип къояман деп айтагъан зат, къардашлар. «Азгьабул бала биссадакъат». Сиз балагьланы садагъа этмек булан, сиз гелеген балагьланы сакълагъыз дей Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалам. Бу Бухариде риваят этилген гьадис Аби Жумратдан. Сиз балагьланы гетаригиз, тайдырыгъыз сизге гелеген, биссадакъати, садагъа этмек булан деп айтды дей. «Вастаину ала къадаи гьаваижикум биссадакъат». Сиз Аллагь янында бир муратларыгъыз бар буса, бир яхшы муратларыгъыз етишме сюеген, шо сизин муратларыгъызгъа садагъа этмек булан да умут этигиз деп айтды дей. Бир уланынг уьйлендирме сюесен, не де бир яхшы къыз тапма сюесен, не де бир яхшы ерге къызынгны эрге берме сюесен, не билейим мен, уьй-ожагъынгны тизме сюесен, гьажгъа барма сюесен, не этдинг буса, бир яхшы муратларынг бар, къазангъан гьалал муратларынг. Садагъа этмек булан тилегиз. Этип азгъына садагъаны Аллагь артда тилегиз, артда умут этигиз деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашлар. Садагъаланы лап да уллу сыйлысы сув садагъадыр. Биз санайгъанча шунчакъы садагъаны Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан, инг де сыйлысы, артыгъы сув садагъадан артыкъ зат ёкъ. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: ким гиши оьзюню къабакъ алдына педре булан сув салса да, не де булакъ чыгъарса да, не де оьзюню къуюсундан алмагъа ер этсе де, оьтеген-барагъан шундан ичсин, пайдалансын деп айтып дей оьзге бусурманлагъа, Аллагьу Таала шо ожакъгъа, шо уьйге гюнде эки керен рагьмуну гёзю булан къарайдыр шо ожакъгъа деп айтды, къардаш. Гьажгъа баргъанда гёресиз, бир орамгъа къапусундан чыгъарып, булакълар чыгъаргъан араплар бар. Салып кондиционерде, дав деп, токну да харжлап, оьтегенлер баралар, шу орамларда, уллу орамларда биз гёргенбиз, сиз де гёргенсиз, баргъанлар. Поворотларда, буруларда сувлар бола. Негер? Шуну эшитип салгъан, къардашлар. Бану Исраилланы заманында эки адам болгъан. Булар булай эки савдюгерчи, бирче савдюгер юрюте, алыш-бериш. Бир гесек ишлегенден сонг булар айтгъан: «Харж тарыкъ, гел, малыбызны бёлейик», – деп айтгъан. فلما اختصما صار لكل واحد ثلاثة آلاف دينار, гьарисине 3000 динар тие буланы. Оьзлени малы пайланагъанда уьчер минг динар тие гьарисине. Шо 3000 динар тийгенде о бири гьазир барып къатын алгъан, уьйленген. 1000 динарына. Кёп малы да булан бир бай къатынны алгъан бу. О бириси ёлдашы айта бугъар: «Не этдинг сен, акъчангны не этдинг?» – дей. «Ола, 1000 динарына къатын алгъанман», – дей бу. О заманда бу да чыгъып гетип, шо 1000 динарны ойлаша: «Не этейим мен шуну?» – деп айтып. «Эй, есим Аллагь, اللهم زوجني بها عروسا في الجنة, Аллагь, гьали оьмюрюм де гетген, уллу да болгъанман, напсы гьавабыз да ёкъ, энни къатын алып да не бола? Гел, мен шу 1000 динарны Аллагь учун уьлешип къояйым. Аллагь, тийишли буса, женнетде сен мени бир яхшы гьюр къызлагъа уьйлендирерсен», – деп, Аллагь учун уьлешип къойду шу, дей. Сонг артда о бириси ёлдашы бирдагъы керен ёлукъду бугъар, дей. «Не этдинг? Дагъы не болду? Къалгъан 2000 къалгъан, не этдинг огъар?» – дей. «Ола, бир къул алдым, бир къул алдым, магъа ишлеме», – дей, о айта. «Бир мингине», – дей. Бу о этген, о дюньясына пай алып юрюдю, дей. Бу буса, имам Къуртуби айта, шо бирдагъы бир мингни Аллагь учун уьлешди шу, дей. Айтды, дей, женнетде Аллагьу Таала, онда Къуран аятлар бар чы да, онда булай къуллукъчулар болур, сагъа тепсилер гётерип айланыр, алдынгдан гелир, артынгдан гелир, бир берген ниъматны бирдагъы берсе де, татыву, гьар артда ичгенинг алдынгны унутдуруп юрюр. Ону ичинде жагьил уланлар болажакъ деп, бу аятлар эсине гелип, муну Аллагь учун шонда садагъа этип, Аллагь, бу дюньядагъы къуллукъчу 10 йыл яшаймы, 1 йыл яшаймы, оьлюп къала да, Аллагь, даим оьлмейген къуллукъчулар, Аллагь, умут этедим дагъы, шо женнетдеги къуллукъчулар болса яхшыды магъа деп, бу шо эки мингни экинчи мингин де уьлеше бу. Сонг артда бирдагъы керен ёлукъду бириси ёлдашы, дей. «Не этдинг?» – деп айтды, дей. «Я, къалгъан 1000 динарым бар, шогъар бир арив бав алгъанман», – деп айтды, дей. «Арив къатынны алдым, бавгъа ат алгъынча ер ал деп айтып, бав алгъынча арив къуллукъчу да алгъаным мен, бир къазакъ. Гьали энни бав да алгъанман. Къуллукъчуну да бавгъа къуллукъ этдиртип, ятып, ашап, яшап турсам бола мен, уьч де минг динарымны шулай этдим мен», – дей бу. О заманда бу къалгъан ахырынчы, уьчюнчю къалгъан 1000 динарын да бу уьч де минг динарны Аллагь учун пайлап бите бу. «Гьей, есим Аллагь, – дей, – о мени ёлдашым паланча бав алгъан дюньяда, – дей. – Ярай буса, шу женнетдеги бавлагъа, Аллагь, берип къояжакъман шу 1000 динарымны, энни не бола мен шу оьмюрюмде», – деп, уьчюнчю минг диргьамын да уьлешди бу, дей. Бираз замандан къараса, о бириси ёлдашы, ففقد ماله وصار فقيرا, не болгъан, бир гёз тийген, гьасили калам, баву къуругъан, къуллукъчусу да къачып гетген, не болгъан, къатындан айрылып, пакъыр болуп, барма ери ёкъ болуп, бу ёлдашын эсгерип геле бугъар. «Яр, не болду, не этдинг?» – дей. «Валлагь, ёкъ бир затым да, гьали гьажатлыман, не этегенни билмеймен», – дей. «Къайда малынг, къайда къуллукъчуларынг, къайда бавунг, бакъчанг къайда сени?» – дей. «Валлагь, ёкъ», – дей. О ёлдашы гелген муну къырыйына: «Къайда, сеникилер къайда?» – дей. «Сен магъа сорай эдинг, не алдынг, не этдинг деп айтып. Къайда сени къул къатынларынг, малларынг, бавларынг къайда?» – дей. «Шо алдынгъы кюйюнде алышынмагъан чы дагъы бу». «Валлагь, мен Аллагьгъа борчгъа бергенмен», – деп айтды, дей бу. «Дагъы Аллагьу Таалагъа бергенмен мен шону», – деп айтды, дей. «Иншааллагь, умут этемен, ахыратда къачып да гетмейген, оьлмейген къуллукъчулар да болур мюмкюн. Аллагьу Таала Аллагь учун садагъа этгенлеге оьзю сюйген чакъы санавдагъы гьюрю къызлар, къатунлар да болажакъ. Дюнья не затдыр, бу эки-уьч гюнлюк дюнья? Дагъы женнетде бавлар тюбюнден агъылагъан сувлары да булан, шоланы умут этип Аллагьгъа берип къойдум мен деп айтды дей. О заманда о бириси ёлдашы айтды дей: «Биъса ма фаъалту, огь, не яман зат этгенмен, сагъа сорама тарыкъ болгъанман экен башлап не этмек учун», – дей. «Каъаннака миналлазина якъулуна». Дагъы о заманда ёлдашы айтды дей: «Сен бир алай адамлар йимиксен». Къуранда аят бар: «Аузу биллагьи минашшайтани ражим. Аиза митна ва кунна турабан ва изаман аинна ламадинун». Биз оьлгенден сонг, топуракъ болуп, чирип, сюекге айланып битгенден сонг, къайтарып тиргизилинип, гьали бизин ким тиргизе деп капирлер айта болгъан. Тиргизе деп айтагъанлыкъгъа инанмакълыкъ ёкъ. Гьали биз тиргизилебизми дагъы деп. Бир шону йимик, сен бир де агьамият берме башламагъансан, къолунга акъча тюшгенден сонг, бир Аллагь учун затгъа къарамай, башындан садагъа да этмей, оьз пайданга айланып къалгъансан Аллагь Таала сагъа берген ниъматны, деп айтды о бириси, Аллагь учун садагъа этип къойгъан ёлдаш дей, къардашлар. Къардашлар, Багьавутдин Бухари даражаларын уллу болгъур бир ёлдан барагъан заманда бир адам бар аш сатагъан. «Я, бир гесек аш бер, къар», – деп айтды дей огъар. Аш берме сюймеген огъар. «Я, бер, бер», – деп, берген огъар бир гесегин. Гьавагъа багъып атып йиберди. Жамалитде къумукъадарына чыкъгъан бу карамат. Къараса, гёрдю бир къара булут. «Мен саялы тюгюлдю, пакъыр. Сен саялы деп айтаман, шу гелеген балагьны алдын алмакъ учун сен саялы айтаман шуну», – деп айтды дей. «Магъа тарыкъ тюгюлдю шу», – деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси: «Балагьланы садагъа булан гери уругъуз», – деп айтды. Къургъакълыкъ боламыса да, садагъа аз болмакълыкъдан. Не зат, не чакъы хасият бар, къардашлар, бу садагъагъа къарагъан. Арты уьзюлмейген садагъалар бар. Сен оьлгенде де оьлмейген садагъалар бар, къардашлар. Сени булан бир чакъы къабургъа гиреген садагъалар бар. Бирге Аллагьу Таала онну беремен мен дей. Биз бир гёзге гёрюнеген затгъа инанагъандай болуп къалгъанбыз, инанмайын да. Валлагьи, къую чыгъарып сув тартсанг да, сув чыгъарсанг да, терек гёмсенг де, кёпюр этсенг де, масжит ишлесенг де, мадраса ишлесенг де, шо мадрасадагъы мутааллимлеге кёмек этсенг де, шулар барысы садакъатун жария, къардашлар. Юрюйген, сен, сагъа чоргъа болуп тёгюлюп турагъан садагъалар, къардашлар. Аллагьу Таала бизин, къардашлар, бизге акъыл да берген, савлукъ да берген, мал да берген, матагь да берген. Шоллукъда гьакъыл да берген бизге ойлашмагъа. Не эте экен шу мени къулум, мен берген ниъматны мен саялы къоллап бажарамы, не эте экен деп айтып, къардашлар. Бизге Аллагьу Таала бу эркинликни, бу савлукъну гьар заманда да бермей, берсе де бир аз заман берип, тынглап къарай, артда къайтарып алып къоя. Сен бажармадынг муну къоллап деп айтып. Биз шолайлардан болмайыкъ, къардашлар. Аллагь учун къол ялгъаянлардан болмагъа гьар бир масъалагъа Аллагьу Таала насип этсин магъа да, сизге де. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. О Давут пайхаммаргъа гелип айта бир арив жагьил яш, яри, бир кёп масъалалары болгъан муну. Азраил малайик гелип айтгъан: «Я Давут, сени булан чы лакъыр эте бу арив яш», – деп айтгъан. «Уьч гюнден шуну жайын аламан да мен», – деген. О буса бир кёп планланы сёйлей: «Давут, олай этейим, булай этейим». Бу элчи пайхаммар чы, муну булан мушавара эте о. Ону къозавларына да къарап, о дин масъалалар булар. Ону къозавуна да къарап, тамаша болуп, олар эсе уьч гюнден оьлесен, уьйде олтуруп тур деп айтма кюй ёкъ чу. Олар: «Этсенг яхшы болур, этсенг яхшы болур», – деп тура. Шонда уьч гюн гете, бу яш оьлмеген. Бир ай гете, бу яш оьлмей. Я Аллагь, Азраил малайик де ялгъан айтамайлар. Уьч гюнден жайын аламан деп айтады. Гёресен, бу гьали йыл айланып бара, гьали де айлана бу жагьил яш мунда. Шолай турагъан заманда Аллагьу Таала малайикни йиберип геле. Жабраил малайик гелген, Давутгъа айтгъан: «Ассаламу алайкум, Давут, Аллагьу Таала сагъа салам да айта, сен ажайыплыкъ этесен. О гёкчек улан нечик булай уьч гюнден оьлемен, жайын аламан деп айтады Азраил, оьлмей барагъанлыгъына сен ажайыплыкъ этесен. Аллагьу Таала сагъа салам да айта. Шо улан, – дей, – бир къарт къатын бар ёлда, – дей. – Шону кююне къара, мали анам. Шогъар кёмек де этип, сумкасын да гётерип, бир азгъына акъча да бергени шогъар дей. Тарыкъ герегин алып, шогъар къол ялгъагъаны, шогъар бир аз садагъа этгени шо дей. Шо къатын дей, бир кёмек ёкъ ерден кёмек къаравулламайгъан вакъти, магъа бир умут уьзген адамгъа бир гюн чыкъгъандай болуп, бир сувсап адам бир сувукъ сувну ичгенде ял болагъандай йимик. Огь, балам, сен кимни баласысан? Сагъа Аллагь рази болсун. Аллагь Таала сени оьмюрюнгню баракатлы этсин, оьмюрюнг узакъ болсун деп айтып, шо къатын дуа этгени дей. Аллагь къарап турады, шо къатынны авзуна ярты-юрту шо дуасы чыкъгъынча Аллагь къабул этди дей. 20 йыл оьмюрюн узатды шо яшны дей. Шо улан 20 диргьам бергени шо къарт къатынгъа деп айтды дей, къардаш. Къара, 20 диргьам не затдыр, аз зат чы. Садагъаны кёбю азы болмай, къардашлар. Я шо аз затны берсем, халкъ кюлермикен деп айтып, 50 манат болсун, 10 манат болсун, Аллагь огъар берекетин, баракатын салагъан, къардашлар. Миллионланы берип, гёземаллыкъгъа гете къала. Амма 100 манат, 50 манат берген гиши, шуну билсе, халкъ кюлер деп биревге де айтмай о. О артыкъ болуп къала буса, бирев де билмей. Тама турса, кёл бола, жамаат. Вассаламу алейкум ва рахматуллагь. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ахыратына да. Аллагьу Таала, Аллагь учун ишни Аллагь оьзю биле, Аллагьу Таала бек биле. Мискъала заррачы яхшы амал этсе де, женнетлерде гёрежек дей, Аллагь айта. Шончакъы яман зат этсе де, Аллагь гечип къоймагъандан сонг, жагьаннемде шонда гёрежек дей. Аз буса да женнетде гёрегенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар: «ما الميت في قبره إلا كالغريق المستغيث، ينتظر دعوة من أبيه أو أخيه أو صديق له». Бу оьлген гишини, оьлю адамны мисалы дей, Пайхаммар алайгьиссалам айта, къардашлар, бир сувгъа, денгизге батып барагъан гишини мисалындадыр деп айтды. Ол къаравуллай оьзюню аталарындан, аналарындан, къардашындан, къурдашындан къол узата чы да, батып барагъанда магъа бир кёмек деп эки де къолун гётерип, батылып къала. Шолай сувгъа батып барагъан адам йимикдир Аллагьны буйругъун битип, гёмюлюп, къабургъа гирген адам да дей. Бизге бир кёмек ёкъмукен? Бизин аталарыбыздан, къардашларыбыздан, къурдашларыбыздан ончакъы ювукъ тургъан, бизин эсгермеймикен деп айтып, шолай къарайдыр, шоларда умут этедир дей, къардашлар. فإذا ألحقته كانت أحب إليه من الدنيا وما فيها. Ай, бир къулгьу охуп буса да, шулай оьзюню эсгерип, бир дуа къошса, Аллагь шону гюнагьларындан геч деп айтып, дюньяны да, дюньяны ичинден толгъан малдан да артыкъдыр шо оьлюге дей, къардашлар. Шолай сюедир, ахтарадыр дей. Имамлар айта, гьар жума гече ругьлар оьзюню манзилине, оьзюню ожагъына геле деп айта. Оьзю туруп яшап гетген уьйлеге гелип, жума гечелер айлана деп бар, къардаш, имамланы сёзлери. Ёкъмукен бизин ахтарагъан адам, бизин эсгереген адам? Бизге охуп бир аз-маз затланы тапшурагъан адам, бизин ахтарагъан адам ёкъмукен? Уьюне, ожагъына гелип, къарап айлана авлетлерине, яшларына. Биз гёрмейбиз, олар, ругьлар бар затны гёре, къардашлар. Аллагьны эсгере туруп, дуа эте туруп, шулай тапса, ондан да къуванып, пайлары да етишип, я Аллагь, сиз булай къалыгъыз деп айтып, сююнюп, къуванып гете деп бар. Аллагьдан да хантав, Аллагьны да эсгермей, оьзлер де эсгерилинмей, оьзлени дюнья къузавлары булан гьай-гьай-гьувай, шат-шукур кюйде бара буса, ачуву чыкъгъан кюйде, къаргъагъан кюйде: «Я Аллагь, Аллагь сизге этсин», — деп айтып, мен къойгъан ожакълар, мен ишлеген эдим мунчакъы бу къалаланы, уьйлени, мени мюлкюмде, мени ожагъымда да олтуруп, гьали мени де эсгермейсиз дагъы, магъа этеген садагъасы да ёкъ деп, шолай ачувланып гете деп айта, къардашлар. Шолай гюн гелип, гишини къолундан гелеген зат, ай-гьай да, о этсе болагъан ишлер дагъы, къардашлар. Эсгерсе сен, тек гьар кимни оьзюню, къардашлар, запасы болма тарыкъ бола. Гьажгъа барамсакъ да, арив доллар алып, кисабызны толтурабыз. Я биз барып къалайыкъ гьажгъа, онда бир араплы, бир чомарт араплы чыгъар, о берип къояр деп, бирев де бармай онда, мен де бармайман, бирев де бармай онда. О берип къойса яхшы, ону алабыз къайсыбыз да. Гьадия, савгъат. Амма эшитмегенмен, гёрмегенмен. Валлагь, биз палан ерге, Москва, ондан муна барайыкъ, бир гьавайын гостиницалар болур, бир затлар болур. Бирев сама бармы уьюнден гьавайын бош киса булан чыгъагъан гиши сапаргъа? Юрюп тура будай машинлерибиз, 50-60 тонна геле. Я барып къалайыкъ биз, боп-бош, бизин бош къайтарамы деп, гьавайын будай берген гиши бармы? Ёкъ. Ахыратгъа кёп алдын тарыкъ, къардашлар. Дюньяда да гёрюнюп тура бу чу, дюньяда да. Берсе, къайтарып берип къойма имканлыкъ бар. Тилесенг, хатир этеген адамланы арачы этип тилесенг де, берип къойма ихтияр бар бу дюньяда. Амма ахыратгъа баргъанда бермей. Онда оьзюню гьар тамчысы артыкъдыр, къардашлар. Дюньядан да, дюньяны ичи толгъан малдан да артыкъдыр. Бир къулгьуну охуп, бир къул авузну охуп, бир салават салып, мени атама, анама, шу дюньядан тайгъан къардашымны да ругьуна етишдир де, Аллагь. Магъа болгъанны ушагъан савун шогъар да багъышладым, Аллагь, деп айтмакъ дюньяны ичи толгъан малдан да артыкъдыр шогъар. Неге, шо чарасызлыкъда бизге амал къыркъылмагъан. Биз этсек, бизге амал языла. Ахыратда не болагъанны билмейбиз, эшитгенбиз, гёрмегенбиз. Юрек булан инанабыз, герти этебиз. Амма ахырат агьлулар, амал къыркъылгъан, нетсе не болагъанын биле олар. Олагъа ачылгъан. وإن هدايا الأحياء إلى الأموات الدعاء والاستغفار. Савлардан оьлюлеге барагъан савгъат не затдыр? Дуа да, Аллагь шону ругьундан, Аллагь шондан гюнагьларындан гечип, багъышлап къой деп айтагъан, этеген дуалар да, къардашлар. Сени бусурман къардашларынгдан, атангдан, анангдан, сени ювукъ адамларынгдан геч деп тилемеклигинг де, олагъа дуа этип тилемеклигинг де, муна шудур савгъат, къардашлар. Ва юстагьаббу ссана алал амват, дюньядан тайгъан адамны сёкмеге гёрсетмей. Нечакъы яман адам болгъан буса да, яман адам деп айтма да ярамай, Аллагь сакъласын. Нечик адам буса да, тутгъан ёлу, юрюшю яман болгъан буса да, хатиринги, кепинги бузагъан адам болгъан буса да, шо дюньядан тайгъан адамны шолай яман затларын, оьзю этген ишлерин эсгер деп айтмай, къардашлар, савлагъа. Ва алла язкуру илла бил жамил, арив затын тюгюл эсе эсгермегиз дей. Бизге шариат, къардашлар, динибиз шолай гёрсете. Биз билмейбиз ахыр пуста о адам нечик гетген буса да. Ахыр пуста Аллагьу Таала оьзюню бир яхшы амалындан рагьму этип гечип къойгъандыр ону. Иншааллагь, гечме де гечсин. Аллагьны рагьмусун къызгъанма яраймы? Аллагьу Тааланы рагьмусун адашгъанлар тюгюл эсе умут уьзмес деп бар, къардашлар. Тек къоркъувдан да парахат болма ярамай. О саялы сиз гёргенигиз бар буса, эшитгенигиз бар буса, яхшы затын эсгеригиз, дюньядан тайгъан адамны, шолай адамны, шулай адамны деп айтып, шуну ортагъа салып, сёкмеге гери ургъан шариатда. Огъар дуа этигиз деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ону уьстюне тюшюп, Айшат айта, анабыз, разияллагьу ангьа, ону айыпларын чыгъарып, шулай эрши затларын ортагъа салып чайнамагъыз деп айтды. Ла тасуббул амвата факъад афдав ила ма къаддаму. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, Агьмадда риваят этилген гьадиси. Сиз оьлюлени сёкмегиз. Олар оьзлер къазангъан затгъа етишген. Яхшы буса да Аллагьны алдында, яман буса да Аллагьны алдында. Биз сёгюп де, сёкмей де биз этип болагъан ёкъ. Оьзюню къазангъанын оьзю алажакъ, оьзюню алдында о. Аллагьу Тааланы ишин, Аллагьны функциясын сиз алып къоймагъыз дей. Сиз адамланы женнет агьлю да этмегиз, жагьаннам агьлю да этмегиз дюньяда олтуруп дей, къардашлар, бизге айта. Шулай ишлер болсун учун, оьзюню атындан адамлар яхшы деп айтсын учун, халкъ арада да Аллагь Таала берген сагьатланы, гюнлени арив кюйде, рагьатлы кюйде, гьалал кюйде оьтгермеге къаст этмекни бизге англата, къардашлар. Аллагь оьзю айтып тура бизге. Аллагьу Тааланы Къуран каламы, къардашлар. Адам, инсанны сёзю тюгюл. Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Я айюгьаллазина аману, дей Аллагь, айта. Гьей муъминлер, дей. Иттакъуллагьа, Аллагьдан къоркъугъуз, дей. Аллагьдан къоркъугъуз, дей. Валтанзур нафсун ма къаддамат лигъад, дей Аллагь Къуран ичинде. Гьар адам оьзю къарасын деп айта. Гьар адам тангалагъы ахыратгъа, Аллагьны алдына баргъангъа не зат онгаргъан оьзю, дей. Валтанзур нафсун ма къаддамат лигъадин, дей. Тангала не зат онгаргъан, дей. Не зат булан, не сыпат булан барабыз Аллагьыбызны алдына? Бугюн Аллагьны буйругъун битдирип къойсам, мен тавбалы къулманмы? Алагъаным бармы, берегеним бармы? Оразаларым бармы тёленмеген, капаратларым бармы чыкъмагъан, къалгъан намазларым бармы? Бусурман къардашларымдан гечдиргенменми? Мен геч дегенде гечишип бажаргъанманмы, гечдирип бажаргъанманмы? Агьлюнг бар, къатынынг бар, яшларынг бар, тухумунг бар, тайпанг бар. Оьзюнг ойлашып къара. Валтанзур, дей Аллагь, бизге буйрукъ этип айта. Гьар адам, гьар инсан къарасын, не онгаргъан тангалагъа, дей. Не де шу яйылгъан кюйде тангала, тангала булан бир зат болур, бир зат болур, шу кюйде барабызмы, не де биз. Бу аминликни, бу савлукъну, бу башыбыздагъы гьакъылны, тангалада шу кюйде сав-саламат къалабыз деп айтып, не де умутубуз бармы? Бизге айтмай чы Аллагьу Таала: «Бираз токътагъыз, сабур болугъуз, мен сизге мюгьлет бергенмен, бир 100 йыллардан сонг ойлашып къарагъыз», — деп айтмагъан бизге. «Валтанзур нафсун ма къаддамат лигъадин». Тангалагъа не онгаргъансан, дей, тангала. Неге айтаман муну тангала деп имамлар, муфассирлер айта? Неге тюгюл де, къыямат гюн шолай оьлюм гьазиринден гелип къалагъан саялы. Гьар бир болажакъ зат ювукъдур деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам, къардашлар. Не затбыз гьазир биз? «Ва ла такуну», — дей. Сиз болмагъыз, дей Аллагьу Таала айта, «каллазина», алай адамлар йимик, «насуллагьа», Аллагьны унутгъан. Аллагьны унутгъанлар кимлердир? Аллагьны эсгермейгенлер кимлердир? Капирлер, Аллагьгъа инанмайгъанлар, динни къабул этмейгенлер, сюйген кюйде юрюйгенлер. Гьей, бизге, бусурманлагъа хитап. Магъа инанагъан муъминлер, сиз шолай капирлер йимик, сиз шолар йимик болмагъыз, дей, Аллагьны унутгъанлар йимик болмагъыз, дей. Сиз эгер де Аллагьны унутгъанлар йимик болсагъыз, дей, Аллагь сизге не этежек, билемисиз, дей, Аллагь оьзю айта. «Фа ансагьум анфусагьум». Шолайланы Аллагь оьзлени нафсларын оьзлеге унутдуртуп къоя Аллагь. Адашмакълыгъы оьзмекликден, гъаятан гетмекликден. Мен оьлемен тангала, женнет бармы, жагьаннам бармы? Шу зат гьакъылындан тайып, шу односторонний бол, шу гьакъылгъа илип къоя, дей, Аллагь. Оьзюню нафсын оьзлер унутдуртуп къоя Аллагь ону, дей, къардаш. Сиз болмагъыз, ушамагъыз о капирлеге, дей. Оланы ахыраты ёкъ. Олар не ойлаша? Оьлдю, битди. Терек, я, емиш бере. Чириди, къуруду, къавдан болду, гетди. Авлакълар яшыл болуп тура, гюз бола, къуруй, битди. Адам оьле, чирий, гьайван оьле, сюек. Не та, ким муну ажибит этип бола? Шо гьакъылда шолар, шо гьакъылдагъы адамлар къуллукъ этеген затгъа, сиз чи, мени муъминлер, магъа инанагъан къуллар болгъандан сонг, сиз шолар йимик болмагъыз. Эгер де сиз шолай болуп къалсагъыз, шолар йимик, мен де сиз, шолар нафсларын унутгъан чы оьзлени. Мени нафсымны, къаркъарамны жагьаннамгъа барма къоймай, мен женнетге гирейим мен деп айтып ойлашмай чы олар. Бар сагьатдан, гюнден дюньяны леззети булан, дюньяда сюйген кюйде, шашыкъ кюйде оьзюгер Аллагь берген оьмюрюн шолай битдирме къаст этген халкълар. Сиз де шолай битдирип къоймагъыз оьмюрюгюзню. Эгер де сиз мен айтагъан кюйде юрюмесегиз, сизин нафсларыгъызны сизге унутдуртуп къояман, дей, Аллагь айта. «Улаика гьумул фасикъун». Гюнагьлы къуллар, фасикълер шулардыр, дей Аллагь. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, къардашлар, бизге эсгерген гьадислеринде, Къуран аятлар барысы да не зат? Инсан оьзю эс тапсын, хантавлу кюйде гете къалмасын. Барысы да бизге эс тапдыра, къардашлар. «Ва якъулул къабру лил маййит». Адам оьлюп къабургъа гирген заманда къабур айтады деп айта оьлюге, сюекге. «Гьина ювзау фигьи: вайгьака ябна Адам, ма агъзака би? Алам таълам анни байтул фитна ва байтул вагьда?» «О, адар шей болгъур, гьали гелдинг сен, тутулдунг тузакъгъа», — деп айта, дей. Герек чи айландынг, тап деп мени уьстюмде, деп айта, дей, топуракъ. Сен этмеген зат къалмады. Муна гьали гелдинг сен мени тузагъыма, деп айта, дей. Сен билмеймидинг, сен мени бу янгызлыкъгъа, бу вагьшатлыкъгъа, бу къабурну питнасына, мунда гелегенингни билмеймидинг, пакъыр сен, деп айта, дей, къабур. Къабур сёйлей, топуракъны сёйлете Аллагь Таала, къардашлар. Гьакъ затлар барысы да. Мен чи къарангылыкъны къабуруман, янгызлыкъны къабуруман, питнаны къабуруман. Не билейим мен, ва байтул дуд, хурт, сени къаркъарангны этин, къанын ашайгъан хуртну уьюмен. Муна мен онгаргъан затлар сагъа. Сен не онгарып гелгенсен магъа, деп айта, дей, къабур, къардашлар. Сен гелдинг гьали магъа шу къонакъ уьйге. Муна мен берип болагъан затлар шу затлар. Янгызлыкъ, къарангылыкъ, хуртлар, питналар, къалмагъаллар. Муна мен береген зат сагъа. Гьали сен не алып гелгенсен магъа, деп айта, дей. Бир абатынгны алгъа аладынг, бир абатынгны артгъа саладынг. Шулай юрюйдюнг сен мени уьстюмде, дей. Шу бираз хантав кюйде гетген адамгъа къабур шулай айта деп айта, къардашлар. Гьали сен яман затлардан гери уруп, яхшыгъа да буюруп, арив таза кюйде баргъан адамгъа да айта, дей, къабур. Гьали гёресен, бу пасат дюньядан чыкъдынг. Нече де сюединг сен парахатлыкъны, адилликни, тюз затны, герти затны, яхшы затны сен сюединг. О питна дюньяда сен сюеген кюйде сен болмадынг онда. Муна гьали сен сюеген яхшы затланы мен берермен сагъа, деп айта, дей, къардашлар, муъмин адамгъа къабур. Гьали мен сени мунда сен сюеген кюйде рагьатландырырман. Сени къаркъарангны нюрге айландырырман. Шу кюйде оьзю сюеген затланы айта, дей, къардашлар, муъмин адамгъа. Сен къыйналып турдунг, гьар бир затда четимликлени гёрюп, дюньядагъы ахыратгъа, Аллагьу Таалагъа барагъан ёллагъа четимликлени гёрген заманда дюньяда. Гьали о четимликлер болмас, сен сюегенни есине гьали сен етишежексен. Муна шу кюйде, къардашлар, муъмин адамгъа да булай эсгере деп айта, къардашлар. Аллагьу Таала оьзю къабургъа муъмин адам гирген заманда оьзюню амаллары лап биринчилей табула. Не амал этгенсен, не этгенсен? Онда гиргенокъ дагъы адам онда къошулуп гелмей, о мекенли зат. Лап бизге, инсангъа тарыкъ гелген зат, Аллагьу Тааланы да эсгере туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны шафаатына умут эте туруп, Аллагь менден рагьму этип, менден гечип къоймасмы экен деп айтып, шу кюйде дюньядан гетмеге Аллагь мюгьлет бередир, дюньясында таза кюйде Аллагьны эсгере туруп, тавбалы къулгъа дей, къардашлар. Шу алда эсгерилгендей, сюйген кюйде, оьзю бир шашыкъ кюйде юрюген адамгъа дей, Аллагь оьзюгер тавба да салмай о адамны эсине дей. Шо адашгъан кюйде азапны гючлю бермек учун Аллагь шо адашгъан кюйде хапарсыздан алып да къоя дей. Аллагь сакъласын, я Аллагь, къардашлар. Шо эки де къоркъув, бир сююнч де бар, бир къоркъув да бар, къардашлар. Биз, инсан оьзю яралынгъан, къардашлар, зайып гьалда. Дюньягъа, тавлагъа, ташлагъа Аллагьу Таала оьзю Къуран булан исбатлай. Шу Къуранны аманатын башда багъышлагъан заманда бир махлукъ да, бир зат да гётермеген. Бир тавлар, ташлар, бир зат да гётермеди. Зайып болгъан инсан, гьакъылы сай инсан гётерди муну дей, къардашлар. Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта, оьзюню гьайсызлыгъына, зайыплыгъына гётерди инсан дей. Аллагьу Таала бизин уьстюбюзге салгъандан сонг, къардашлар, бир адамгъа: «Я, намазынг геч болду, намаз эт», — десенг: «Этермен дагъы, не къалдынг къарышып?» — дей. Айтма ярайгъан затмы шу, «Этермен дагъы» деп айтып? «Гьа, гьали сен къуп-къуру заманын этип турасандыр, гьали уллу молла болуп къалдынг», — дей. Шу болагъан сёзлер, сиз де эшитгенсиз шуну. «Я, намаз геч бола тура, намаз этейик», — десенг, шулай сёзлени нагагь-нагагь эшитесен. «Я, къуп-къуру заманын этеген гишинг болуп къалмадымы бу?» — дей. Валлагь, сёз айтасан, сагъа Аллагь рази болсун, я Аллагь, мени эсгерген деп айтгъан арувму, шо бирсилине жавап берген арувму? Шо сёз де языла, къардашлар, шо бизин авзубуздан айтагъан сёз, «Этермен дагъы» деп айтагъан сёз де языла. Бу шо къарангы къабургъа баргъанда, «Сагъа шо бусурман къардашынг эт деп айтгъан эсе, шулай деп айтгъан эдинг сен», айтып. Айтгъан сёзюбюз де, этген ишибиз де, бири де таймай, бары да язылып юрюй. Экиден балагьны къоймагъанча Аллагь мунда. Къалач этип сала алдыбызгъа муну айтгъан затынг. Гьали оразалар геле тура да, гёресен, исси вакътидедир, ой, я деп айтып, шогъар къыйналагъанлар бола. Шу да бусурман гишини ичи хасиятындан тюгюлдюр. Рамазан ай бите тура деп сююнегенлер де бола. Муъмин гиши сююнмес деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Яры, ишибизни этип болмайбыз гьари. Бир намаздан бир намазгъа барып турсанг тюгюл, дюньябыз юрюмей. Гьари, жамаат намазгъа барагъанны мешет этеген гёрюнеген болуп къала, къардашлар. Намазгъа барып турсанг тюгюл, дагъы этип болагъаныбыз ёкъ дей. Намазгъа барып туралар, оьлюп турагъан бары да. Садагъа жыйып яшаймы олар, намазгъа юрюйгенлер? Негер бизин къаркъарабызны уьйретмегенбиз, къардашлар, шогъар? Бизин дюнья ишлерибизге о жамаат намазгъа барагъан зат бир заманда да зарал этмей. Биз зарал этебиз, дюньябызгъа бек къарышып, межитлерибизни ташламакъ булан зарал этебиз. Къардашлар, муна шу къыямат гюн Аллагьны алдына баргъанда, шу къарангы къабурну ичинде бетибиз ярыкъ болсун учун, шу аз дюньяны Аллагь айтагъан кюйде оьтгермеге къаст этейик. Мен де, барыбыз да. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Бизге ахыратыбыз зарал этегенлерден болмасын, дюньябыз зарал этсин бизин ахыратгъа пай алмагъа, къардашлар. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.